अरे मालम है, मने मालम है, मालम है, थाणा दादा लास्ट स्टेज पे है, ने आईसीयू में भर्ती है, ने अगर मैं थाणा पया नी दीदा है, तो थाणा दादा शांत वई सके। पर मारी बात मानो, दादा रो इलाज मत कराओ, लास्ट स्टेज पे है, डोकरू कद भी नी जीवेगा, कई मतलब नी, खोटी व्याधि, उन्ना पया दोगा अस्पताल वाला ने। अरे लो, लो, बुआ जी ती बात कर लो यार। क्या कैसे बुआ जी ती? अरे, मैं कई रो बुआ जी ती करनो, यूं कई रो। 2 मिनट रुको, 2 मिनट रुको। हाँ, हाँ, बोलो बुआ जी, राम राम। अच्छा, बुआ जी री गोरणी करनी। अंती पया चाई रा। अरे, दई दूंगा थाणा पया, मूं दई दूंगा 2-3 दिन में, 2-3 दिन रो टाइम दो मने, थाणा सब पया दई दूंगा मूं। ना, करी जो आराम ती गोरणी। लो, लो, अंती बात कर लो। यो के कई रो, यो कुण है? कई मालम। हेलो। हाँ भाई साहब। अच्छा, थे मंडप में बैठा थका हो, थाने मंगलसूत्र कोनी? अगर मैं पया दई ने मंगलसूत्र लाई ने नी दियो तो थाणी शादी नी वेगा, यूं? तो म्हारे भरोसे मांडा में क्या कीजे, वरात लई ने? हाँ, हाँ, मूं थाने पया दई दूंगा, थाने सब पया दई दूंगा, सूद समेत। मने थोड़ो टाइम तो दो थे। हाँ, हाँ, मूं मेल रो, एक आदमी मेल रो, मंगलसूत्र लई ने मेल रो। 2 मिनट रुको, 2 मिनट रुको। हाँ। हाँ, हाँ, थाने बुआ जी री गोरणी करनी थी, हो? अरे कोनी, दादा लास्ट स्टेप पे। दादा लास्ट स्टेज पे का है? मरवा दो नी वणा ने। ठिकाणो पड़े लोगा ने, कई मतलब है दादा, यूं दादा रो इलाज करे रे फोकट। मरेगा डोकरू तो कंप्लीट। हैं? अबे, हाँ, 2 मिनट रुको, ये फोन बात करवा दो मने। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, थाने दादा री गोरणी करनी मतलब। अरे, दादा री गोरणी थोड़ी करनी, कई बुआ जी री गोरणी करनी। बुआ जी री गोरणी करनी। और सॉरी, सॉरी, माँ बेन री गाळां दे मती। अरे, कई गाळां दे रा, मूं तो, हाँ, थाने बुआ जी री गोरणी, मारी जवाबदारी, मूं करूंगा अंडर ही। थाने सब पया दई दूंगा ब्याज समेत। हाँ। लो। लो, लो। हाँ, थाणा बुआ जी मंडप में बैठा थका? हाँ, मंडप में थोड़ी कई। अच्छा, हाँ, थे बैठा थका मंडप में? हाँ, ने मंगलसूत्र लई ने। मंगलसूत्र लई ने मेलनो एक आदमी ने। हाँ, हाँ। बिल्कुल, अबार 5 मिनट में आदमी मेली रो मंगलसूत्र लई ने कई। कई टेंशन है? लो। हाँ, हाँ, 2 मिनट, 2 मिनट। हाँ, अच्छा, अच्छा, थाणा दादा लास्ट स्टेज पे है। ने थाणा बुआ जी री शादी वई री। अरे बुआ जी में मंगलसूत्र लई ने जाना यो। अरे कोनी। जदी? दादा लास्ट स्टेप मरवा वाला, यूं कई रा। अरे मरवा दे वी डोकरा ने। फोन कर, सबरा फोन कर। सबरा फोन कर दे। ले, फोन कर सबरा। तामान कर इतना मुझे। हाँ। अच्छा, हाँ, तू बोल री कई। शक्कर चाय पत्ती खत्म वई घरे। आई मूं लाई ने पहुंच रो, 2 मिनट, 2 मिनट, लाई ने पहुंचूं। आई रो मैं ना। ए, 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 मारो फोन है। थारे फोन पे म्हा लाड़ी फोन कैसे कर री? म्हा लाड़ी थी वा। ए, सॉरी भाभी जी, सॉरी। हाँ, हाँ, हेलो, अरे, अरे, रो मत, आई रो, आई रो, आई रो, मूं घर आई रो। कैला फोन? या तो सब फोन है केरा? या आस पड़ोस वाला रा फोन है यार, आप ही फोन ने तो गिरा, मने फोन लगावा लग गया कई। अरे यार, ये पया मंगा रहा था, करीन मेरी दो यार मने। सबरा फोन वापी दे दिन, कही दे, आपके फोन आए, सब ब्लॉक कर दियो, सिमां तोड़ीन फेंक दो सब। अरे यार, तामान कही तू मने। ए मदन भाई यार, कई न कई करो यार, सबरा पया देना पड़ेगा यार। दई दांगा, सबरा पया दई दांगा, मने कई होचवा दे। अरे होचवा दे कई, मारी गारंटी में थाने पया देवाड़ मेलिया मैं। अच्छा हाँ, गारंटर तो थू है नी मारा पया रो। मूं का टेंशन लई रो, थने मारेगा लोग होदीन, मूं तो जाई रो, एरी बाइडो का दी। ए, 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 स्टाम्प पे थाणा साइन भी है, थाने मारा कठी भी होदीन ले आवेगा कई, कई न कई करो पैसा रो यार अबे। अरे यार, कई करूं पया रो यार। हाँ। उधार पया लई ले, लसणा तो लई गया पया, हाँ। पर लसणा रा भाव उतरी गया। अबे केरा इंजे आपी कर दो भैया, कई तो जुगाड़ करनो पड़ेगा ना पया रो। अतरा पया कठा ती दांगा? यो थाणो वयो जीवन बीमो पूरी तरह कंप्लीट। अरे वाह। आज ती थे 1 करोड़ रुपया रा आदमी बन गया। कई बात की थी? 1 करोड़ रुपया मिलेगा थाने। हैं? भगवान नी करे ने थे मर गया तो। कां नी करे भगवान? ऐसो तो भगवान आज करे, अगर 1 करोड़ रुपया मिलता वे, के तो रूंखड़ो टूटीन मारी छाती पड़ी जा अबार। अरे नी, नी भाई, अतरी भी उतावल नी करनी। अच्छा। और कंपनी रूल रे हिसाब ती, हाँ। कणी भी अनहोनी या, हाँ। एक्सीडेंट में, हाँ। मान लो थाणा दो अंग खत्म हो गया, फ्रैक्चर हो गया, हाँ। तो भी कंपनी 50 लाख रुपया देगा। अरे वाह यार, कई जोरदार कंपनी है। मजा आई गया। बस खाली ई साइन ध्यान राखजो थे। हाँ। ऐसा, ऐसा करना पड़ेगा। ओहो, अरे बिल्कुल यार, मजा आई गया। ठीक है, ठीक है। अरे वाह, मजा आई गया। अरे लोग घर गुंदी रा, ने थाने मजो के आई गयो? अब मजो के आई गयो के अबे आपणो कर्जो भी उतरवा वालो है। हाँ। ने बे भी बहुत जल्द लखपति भी वेवा रा। कई तर? ऐसी जोरदार तरकीब मिली है मने। हाँ। तू चाल, थने बताऊं, तू चाल। का मदन भाई? आपणो प्लान यो फ्लॉप तो नी वई जागा? अरे, कद भी फ्लॉप नी वे। एक नंबर पास वेगा यो प्लान कई। थोड़ी सी दिक्कत आवेगा, ने आपी लखपति हो जावांगा कई। अरे यार, पण मने पुलिस वाला तोक जागा तो? अरे, कोई पुलिस वाला नी तोके, थारो नाम थोड़ी लांगा कई। मूं तो यूं कहूंगा, मूं तो मोटरसाइकिल थी नीचे ही पड़ियो। तू तो खाली हिम्मत राखी ने फटकार। हाँ। अरे वाह! कई बात, घणा खुश वई रहा थे? अरे खुश तो अंती वई रहा कि कई एक्सीडेंट खतरनाक व्यो, ने खाली अतरोक हाथ टूट्यो, भगवान ने दो दनाड़ा दीदा, के अंती खुश वई रहा। अच्छा, अच्छा। खुश तो घणा खतरनाक वई रहा बा। चलो यार, मोड़ ने देखी लूं। देखी लो, देखी लो। ये हाँ। भैया। ठीक है, अब हाँ, मूं चेक करूँ नी पहला तो। सब सेट कर दो बिल्कुल। हाँ। यो यहाँ थी काम कर रो कंप्लीट? हाँ, यहाँ थी काम कर रो। ठीक है। यहाँ थी? यहाँ थी भी काम कर रो। यहाँ थी भी काम कर रो नी? हाँ। यो यहाँ थी या हथेली काम कर री? ए, या भी काम कर री कंप्लीट। अच्छा, या भी काम कर री है नी? हाँ, सही चाट। मतलब ये तीन चीजा ठीक है? तीन चीजा कंप्लीट है अपने, बाकी का तो मेन तो यहाँ रो अभी। राइट लगे तू मोड़ में। ए, ए, हाँ, हाँ। उंगलियां, उंगलियां काम कर री आपरे? उंगलियां यूं, हाँ, काम करी नी, देखो, ऊपर, ऊपर। ये यूं कई है, यूं। कंप्लीट है उंगलियां आप रे। ये भी काम करी उंगलियां भी। हाँ, मतलब, यो हथेली ती थोड़ो इये फ्रैक्चर है। ये और साइड में? खुणी ती इये फ्रैक्चर है। फ्रैक्चर कोनी, टूटी गयो हाथ? हाँ, मतलब, हाँ, टूटी गयो हाथ। बाकी सब कंप्लीट है। बाकी सब कंप्लीट है, एक नंबर भगवान दाती। चलो, बस ही बस। हाँ, बस है। ओ, बस, यो। अबे थाने कंपनी भाई, या भाई, या। क्लेम नी देगा। कां? कां के यो अर्ध अंग में आई रह्यो। अच्छा। कंपनी रूल रे हिसाब ती यो कहे के हथेली ती ये टूटियो, हाँ। ने खुणी ती ये टूटियो। अच्छा। अब यो पूर्ण अंग में नी आई रह्यो, पूरो अंग नी आई रह्यो। अच्छा। हाँ, आधो भांग्यो मार बेटो, तो यो कणी दिन में राख्या थाने। ओ भाई रे, तो कणी दिन में जा, मतलब, भांगी क्यों पैर पैन में लगे यूं? बस, वही। तो यो थोड़ी वेगा, कई पैसा अच्छा वेगा। नी, नी, वो कंपनी रूल में नी आई रो नी यार। नी, यो था कंपनी वाला के तो दो अंग टूटेगा, 50 लाख दांगा। तो एक अंग टूटियो तो 25, 25 नी तो 10 लाख तो दो कम से कम। इतने थोड़ी वे कई। दो ही अंग भी पूरा टूटना सावे। आगो भांगतो यो हाथ जदी जाइन कंपनी थाने रूल में पास हो जातो। अच्छा, यो हाथ अणी हाथ में लेने आनो पड़तो जदी। हाँ, हाँ, यूं मान लो बस। अरे भाई रे। ओ, मतलब क्लेम नी मिलेगा? नी मिलेगा। तो पैसा? पैसा बोला। लो। है, यो कई है? ई सैंपल लाइन खाई लीजो, ताने सेवा था उरेगा। ए, ए, ना, तो सैंपल भी ना होगा ना दीदो। आइदा, आइदा, आइदा। अरे, ओ, मैं बात सुनो। अरे, के मैं थोड़ा बके दई जाओ यार। तो हाथ रात भांगी न पया पया ना। कई मदन भाई? हाँ। एक बार और विचार कर लो यार। सब विचार करियो तो कोनी है कई। तू तो पूरो हाथ भांगी देल के। वैसे भी आपां नी भांगांगा के, तो पया मांगवा वाला लोग भांगी देगा हाथ पग। अत्या हो तो भारत में भांगी दा, ताकि पया पया मिल जान दो ही काम हो जा। पान तू रेल के यहाँ फटकार दे, पूरो हाथ भांगी जाणो सावे। ठीक है। वाह, भगवान भी सही रहे हैं। हाँ, भगवान भी सही रहा अबे तो। वाह यार। हाली नी रो अबे नी? बिल्कुल कई नी रो अबे तो, बिल्कुल खत्म है, यहाँ तक खत्म है बिल्कुल। अब तो पूरा खत्म हुई। हाँ, बिल्कुल। हाथ नहीं रखना बार बार। चलो ठीक है। राइट लगई जाण में। राइट लगई दो बिल्कुल, अब सब में राइट लगई दो फटाफट। हाँ, ठीक है, राइट हो गया। हाँ। तो चलो ठीक है, वही हो, सब काम अबे तो कंप्लीट है। सब काम कंप्लीट है। सब काम तो कंप्लीट है यार थाने। हाँ, सब काम कंप्लीट है। ला ले भाई, थैली काड। जबरदस्त। थैली काड, नाक दो थैली में पया सब। हाँ, पया, यूं थोड़ी दान खत्म आओगे पैसा तो। हाँ। यो थोड़ी सी मिस्टेक आई री यार। कई अबे के मिस्टेक आई री? यो थाने नियम नी पढ़े तो गण में? कैसे नियम? दो अंग, पूरी तरह दो अंग फ्रैक्चर होने पर, टूटने पर आपको कंपनी बीमा पास करेगी। दो अंग है तो कई भाई, एक टूटियो तो दो अंग रा 50 लाख, एक अंग टूटियो तो ये 25 लाख दे दो, कम ले जाना, कई बात नहीं। हाँ, इतना थोड़ी वे के, दो ही अंग हंडे टूटे। एक हंडे टूटे, हंडे बाद कंपनी बीमो पास करेगा तने। मतलब, अबे फिर बीमो पास नहीं होगा? बीमो तो पास नहीं होई सके यार, माफी चाहूँ। कंपनी रो नियम है यार, ये तो। अरे भाई, अरे। मतलब, यो हाथ ही कई, मतलब, यूं भांग्यो फोकट। भांग्यो मतलब? मतलब, यूं भांगी क्यों, यूं फोकट भांग्यो यूं? अब कई कर सको यार, वो तो कंपनी रे रूल में ही नहीं आई रो, नियम में ही नहीं आई रो। अरे भाई रे, अरे, पैसा ही ना होते। अरे यार, अब के 10 रुपया भी? हाँ, ये। अरे! मंगाओ, सिंपल मंगाई लो। अरे यार! अरे, बीमा रो तो मतलब ही नहीं मलियो यार, फेर पाछो। नहीं, बीमो तो लई डांगा के बाप आया तो बीमो लेवा ती रोकी के मने। हाँ यार। धर्मेन भाई, अशो रो अशो इद्दो इद्दो लई जाजो। हाँ। ने टांग पे सड़ाई दीजो। बिल्कुल। है के? बिल्कुल। चला दो। चला, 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 जोर ती। ओहो, मदन लाल जी। हाँ, हाँ साहब, हाँ। बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो। हाँ, धन्यवाद, धन्यवाद। क्या बात है, कई बात यार, थाना अवराधन चल रहा है। अवराधन तो कई बात नहीं, अब हाउ दिन आवा रा बेचे ही। कई सा? मतलब का बीमो पास हो जाए एक बार, पछे बस चांदी चांदी। पछे ब्लैक कलर स्कॉर्पियो लाऊंगा, ने घुमाऊंगा जी बाहर, काले शीशे गाड़ी के बजे वूफर, है नी। हाँ? अबे मैं मतलब का, मारे बीमा री घणी जरूरत है, कई साहब। मारे कई है कि छोटी बेन परणाणी, मारा सोरा साबरा मोटा वई रा, मना स्कूल खर्चो, सब मूंज हमारूं, ने हाथ पग भांग ग्या, मारे बीमो पास कर दो कई तरह की। नहीं, बीमो पास तो करां, कंपनी जिम्मेदारी लई मेली। करना पड़ेगा कंपनी, मार पीट करा दो कंपनी। हैं? मतलब कंपनी बीमो पास कर दो कई तरह मारे। वई जागा पास, कई कठे कोई दिक्कत नहीं आएगी। हाँ। अबे तो मूं कह रो, थे सब नियम में आई रा नी कंपनी। सब में पास हो गया, मेरिट में आई गया। सब में वई गया थे कंप्लीट। क्या वाह, वाह, जल्दी। सब राइट लगे तुम, बाप, वाह बाप। भगवान, सब राइट लगाई दो, वाह, मारे पया आई जा, वाह। दो ही अंग भांग्या थका नी? दो ही कंप्लीट, पूरा खत्म, बिल्कुल भांग्या थका। पूरा। हाँ, थे को तो बोले, या तो खोली नहीं दो बार। नहीं, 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 खोली हाँ, नहीं। वो तो कह रहा हूँ। ये मीडिया वाले। हाँ। ये राइट है, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये, इसमें क्या दिक्कत आ रही है? कोई दिक्कत आ री मतलब? अरे, वो लास्ट वाला पॉइंट कंपनी यूं कही दिया ना मैं। हाँ। कि दोनों अंग मतलब सेम होने चाहिए। हैं? एक जैसे होने चाहिए दोनों अंग। जैसे दो हाथ है तो दोनों हाथ ही होने चाहिए, या फिर दोनों पैर ही होने चाहिए। थारी बारी या कशी कंपनी है? ऐ तो मारी गर्दन टूट जात पर मेरे बारे गेटी तोड़नी पड़े मने। या बात थोड़ी वे के यार। नहीं, नहीं, कंपनी रो नियम है असो, देखो, या कंपनी बड़ो लोन दे री है, अबे मान लो 1 करोड़ कत्ती बड़ी बात है। हाँ। 1 करोड़ लोन मूं के रो, बीमो जो थाने पास हो गयो नी, हाँ। कतरी पीढ़ियां तरी जागा थाणी। है, वो तो मने मालूम है नी जी तो। हैं? मने मालूम है, बीमो पास हो जाए तो अच्छी अच्छी पीढ़ियां तरी जागा। हाँ, वही तो कह रहा हूँ मैं थाने। हाँ। तो अबे कई नी वई सके यार। मतलब नी वेगा बीमो पास? बीमो पास नी वई सके यार। मतलब ये जो दो हाथ पग भंगाए मैं, ये कई मतलब को नी रहा। अणा रो कई मतलब नी आई रो। या तो चार ही हाथ पग भंगाई लो थे। चार हाथ पग जो भंगाई लो तो पूरो 1 करोड़ रो पास वई ला थाने बीमो। अरे पर ये पूरे पक्के भांग्या, ये दो हाथ पग देखो नी यार। पूरी हाड़की टूटी ने बाने आई गई। ये हड्डी थाने कठे दीखे यार? ये टूटी की तो मेरे को वीडियो ले दो, मुंह होते तुम्हारे हो, देखो इतना हाथ, पूरी हाड़की भांग गई हो। मार, मार के रखी। यो देखो, असा अगर जो वई था वो नी? हाँ। तो कंपनी थाने 1 करोड़ री जगह 2 करोड़ रो बीमो पास कर दे, ने स्कॉर्पियो भी गिफ्ट दे देगा। अरे तो असा वई जाऊंगा नी, देखो नी, कई तरह मांगा सा, ये क्या रेडी है? या थानी यारी है, या खोपड़ी, या बरोबर थाणी खोपड़ी, या खोपड़ी एक सेम टू सेम। थारी भाई खोपड़ी है, अच्छा, मतलब, मूं मरतो तो मारा सोरा साबरा मजा लेता, पर मूं यूं मरतो, यूं फोकट में यूं। तो वो तो कंपनी रो केणो कई है जी। मारे तो 1-1.5 करोड़ रुपया दाई रन, मारे तो आधा 50 एक लाख रुपया दे दो, मारे फॉर्च्यूनर आई जागा, काम खत्म। हैं? मतलब, मारा सोरा साबरा बन जागा बस। मने मारा 50 लाख रुपया दे दो, लाओ। भाई, तो दई क्या दो, यहाँ कंपनी नियम में नी आ रा थां। भाई, तो थोड़ी मैं हाथ पग भंगाया। नहीं, नहीं, कई वई सके बात? पया देना पड़ेगा, पया, पया, थारी भाई। ओ, पया देना पड़ेगा, पया, पया। अरे यार, मतलब, अभी कंपनी रे रूल में नी आई रा नी। गाड़ी पलटा। कंपनी वाले इंश्योरेंस तो कैसे भी देना पड़ेगा, टप, टप। चला, पलटा। इंश्योरेंस तो कैसे भी लेना है। का मदन भाई? हाँ। आवा दूं कई? आवा दे। आवा दे, आवा दे। चल ना दो। हैं, कितना टास्क कंप्लीट पूरा आवे हैं? क्या कंप्लीट हुई है, सब कंप्लीट कर ले, इनके तो हाथ ने पग ने सब क्लियर है। या तो चौरंगी वई गी बिल्कुल। ये चार ही हाथ पग कटे, दोनों बैग में पहन ले दे सको पे दर्द ने पूरा। हाँ, कई बात नहीं। तो थाणा 50 लाख रुपया बिल्कुल पास हो रहा है। पूरा 50 लाख? बिल्कुल, पूरा। अब 50 लाख की कोई नोट चेक मारे। कई करोगा 50 लाख रो? अब तो पेला काला कलर स्कॉर्पियो लाऊंगा, ने भनभनार दौड़ाऊंगा। हाँ, मजा लो, मजा लो जिंदगी रा। अबे 50 लाख आई गया, कई भी कर सको। जिंदगी रा मजा लूंगा अबे, वे ना हाथ पग रे। अबे खाली 50 लाख पास हो जाए एक बार। हाँ, जब बुआ जी ने फोन लगइन कहूँ कि अब थाणे हिसाब ती तारीख देखिन मर जाओ। गोरणी तो मूं कर दूंगा। हैं? और वो कई है कि वीके घणा दिन ती हाँ जवेर कर रहा। हाँ। मांदा वई रा के। हाँ। जो वो कई, मने टेंशन थी के मरी जा तो गोरणी करनी पड़ेगा। अबे कई टेंशन नी, अबे भले बाई ने बुआ जी ने जब इकट्ठी हो जाओ, इकट्ठी कार्यक्रम सम्मेलन रख लांगा। अच्छा, हाँ, 50 लाख आया बाद कई भी कर सको अबे तो। वाह यार, वाह। सब में राइट लगाई दूं मूं, सब कंप्लीट हो गयो थारो, पूरी प्रोसेस कंप्लीट है। लो, यहाँ कर दो साइन। हैं? जब मारा तो हाथ भांग्या थका है नी, एक काम कर, तू साइन कर दे, कर दे रे। हो, हो, ला। हाँ, एरा साइन नी चालेगा। तो? साइन थाने तो करना पड़ेगा, बीजो वन टाइम की दाता वन टाइम। अरे भाई रे, आंगरा, आंगरा सब भांगे, मूं साइन कैसे करूं? पर अणमें कंपनी कई कर सके यार, साइन तो थाने करना पड़ेगा। अई तो बस आदमी मर जात, पर तन कंपनी पया कई तो देवे नी 1 करोड़ रुपया। या बात तो कंपनी वाला होते ही कोई नहीं आने। मतलब थारी कंपनी सो दूर है लोगों ने। मरे तको आदमी, मरे तो आदमी साइन कैसे करेगा? हाँ, तो या थोड़ी, आदमी री गलती है। कंपनी तो माने पया लई न बैठी थकी है, थे तो खाली साइन करो न पैसा लो, वरना कंपनी वो थोड़ी करेंगे। ये मरो कैसे करता? ए, ओ, या बात थोड़ी हो गई। हाथ तो पग भी सब पकड़ी बैठ तो को मोनी। ओ, मारा पया लावे। हाँ, थोड़ा भूखा मर जाएगा। वो खुद भूखे मर जाता, थोड़ा ही माँ कर गई। या बात थोड़ी हो गई, पापा। मैं क्या करूँ यार?